Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиысь Кун Кенеш Элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ но солэсь воштӥсьёссэ юнматӥз. Депутатъёс Элькун тӧроен ӵектэм вань кандидатураос понна дурбасьтэмзэс веразы. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Таӵеез ӵем ик уг луы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлы но солэн воштӥсьёсызлы ӵектэм кандидатураосын Кун Кенешысь вань комиссиос но депутат фракциос огкылысь сямен соглаш луизы. Ваньмызэ тодӥськом, депутатъёс ваньмыныз общаться кариськизы асьсэ комиссиосазы, и соос ваньмыз тодмо калыкъёс, кудӥз куке ужамын асьме элькунын, али ужало элькунын, кыӵе ке руководящий должностьёсын, и соос асьсэзэс возьматӥзы, что со каждый направление быгатозы ещё асьме элькунэз данъяны, ӝутыны ещё вылэгес. Премьер-министрэ юнматэм Виктор Савельев Удмуртиысь кивалтэтын ужаз ини. Элькунлэсь луонлыкъёссэ тодыса, туннэ со ваньбур поттон амалъёсты выльдыны ужпум пуктэ. Со татын ужамын ни, но ужамын со Москваын но, вылӥ, шуом, эшелонъёсын, бадӟым нефтяной компаниосын ужамын, менеджер луыса, топ-менеджер луыса, соин ик опытэз бадӟым, соин ик возьмаськом воштӥськонъёс элькунамы, умой пала, конечно, воштӥськонъёс. Агропромогет понна выль кивалтэтын кыл кутоз Алнаш ёрослэн тӧроез Сергей Токарев. Со огдыре кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез но, гурт возёсъя министр но луоз. Гурт удыслы азинскыны выль луонлыкъёс усьтӥськыку, депутатъёс солэн кивалтӥсьёсыз азе чурыт куронъёс пукто. Али эмбарго сётэмын на бакчасиёслы, йӧллы, вӧйлы, сӥльлы Европаысь. Соин ик вот али как раз сыӵе умой дыр, куке кулэ сётыны сельское хозяйстволы юрттэт, мед быгатом ми тросгес поттыны. Дышетонъя но наукая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Андрей Кузнецов юнматэмын мерлык удысъя вице-премьере. Сессие люкаськем ваньмыз сямен депутатъёс со понна дурбасьтэмзэс веразы. Со пыр-поч тодэ вань удысъёсыз, социальной удысъёсыз, и быгатоз луыны та ужез, кытысь ке тодӥсьтэм адями ӧвӧл со, со кема ужамын ини, 10 ар ужамын министрын, милям удысмы но, культура удысмы но, образование удысмы но, здравоохранение, сое тодэ, и со но тодэ. Али сямен ик кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсьёсыз луыса ужалозы Андрей Сивцов но Сергей Фефилов. Юнматэмын коньдон ужпумъёсъя министр но, со али но та ужез быдэсъясь Станислав Евдокимов. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толсуре Элькунлэн валтӥсь законэзлы 20 ар тырмоз. Солы луыса Удмуртилэн Конституциезлэн выль редакциын текстэз печатламын луоз. Валтӥсь катлэн выль редакциезлэн текстъёсыз кык кылын луозы: удмурт но ӟуч. Тиражез кӧня ке сюрс экземпляр чакламын. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая туэ Пичи Пурга ёросын 30-лэсь трос семьяос выль корка пырозы. Программалэн быдэсъяськеменыз но лэсьтӥськон ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Та корка сылэ Пичи Пургаысь Колхозной урамын. Юрий Коровин семьяеныз татын куинь ар улэ ини. Корка уно аръёс ӵоже ини тупатъямтэ, выльдымтэ. Вода, как, с колонки. Вот, отопление, газ. Так, всё. Ничего больше не было. Юрий Коровин туэ ини семьяеныз выль квартирае выжоз. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтон программая туэ Пичи Пургаын трос квартираем укмыс юртъёс бушалозы. Ар кутсконысен Черкогуртысь куинь интыосын выль квартираос ӝутыны кутскизы. Та дыре ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Нош одӥгез, ньыль квартираем корка, улӥсьёссэ пумитаны быдэсак дась ни. Та корка ньыль квартираен, али котькуд та корка ни вуэмын. И мынэ переселение граждан, переезды. Таяз квартирае выжоз анай-атайтэк кылем пияш, со али куашкан калэ вуэм юртын улэ. Квартира выль кузёзэ пумитаны дась, татын шуныт, югыт но чебер. Проект асьмеос лэсьтӥм полностью, согласовать со адямиосын, планировка да кызьы мед соослы тӥни, сыре согласовать тӥни бере, уже кутским строить тыны. Программая ӝутэм мукетъёсыз коркаослэн пушказы но чыры-пыры ужъёс гинэ кылемын на. Матысь дыре отысь квартираослэсь но усьтонъёссэс кузёоссылы сётозы. Огъя вераса, программа быдэсъяськемен туэ Пичи Пургаын 30 семьяос Выль арез выль квартираын пумиталозы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя программая Пичи Пурга ёросын 25 вуж коркаос пыртэмын на. Отын улӥсьёсты 2017-тӥ арозь ваньзэс выль юртъёсы выжтон ужъёсты быдтыны чакламын. В основном соос Уромын, Гожнялан, Алганча Играин вань, Бурановын вань ньыль коркаос, али в программае 14 арын соос включитэмын. Также вань коркаос Кечёвоын. Но вужмем коркаос ёросын шӧдскымон тросгес. Туннэ корказэс программае пыртыны куронэн вазиськизы ни ёросысь трос квартираем вить юртъёсын улӥсьёс. Соосъя пуктэт кутэмын ӧвӧл на. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. ЕГЭ эскеронъёслэсь пиналъёс кышкамысь дугдӥзы. Шараямын Урал федерал университетэн ортчытэм юалляськонлэн йылпумъянъёсыз. Озьы юанъёслы валэктон сётэм егитъёс пӧлысь 24 процентэз гинэ экзаменъёслэсь кышкаськом шуизы. Нош 2009-тӥ арын огъя кун экзаменлэсь кышкамзэс веразы вал 74 процентэз дышетскисьёс. Воштӥськонъёс герӟаськемын тросэн ортчись тестъёслы луыса, шуо ӧнерчиос. Соос школаосын зэм но ӧжыт уг ортчо. Но кышкан кылемын ик экзаменын шпаргалкаен сюремлэсь. Со сярысь веразы 70 процентэз юалляськонэ пыриськемъёс. 1500 литр котыр вир сётэмын куарусён толэзе элькунысь доноръёсын. Со юрттоз 3000 висисьёслэсь улонзэс утьыны. Толэзь ӵоже вир басьтон элькун станцие вуиз 1000-лэсь ятыр адями. Со пӧлысь 191 мурт нырысьсэ. Со сяна эмчиосын бригада потаз Бӧдья ёросэ. Озьы ик «Купол» но радиозаводъёсын ужасьёс доры, Ижкарысь эм академия. Татын 538 адями вирзэс сётыны мылкыд каризы. Ижкарын «Шуныт киос» нимо акция кутскиз. 30-тӥ толсурозь вань мылкыд карисьёс мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы шуныт дӥськут вайыны быгато. Дӥсь луыны быгатоз котькыӵе аресъем муртлы, та ужрад сямлы пӧрмемын ни. Люкам арбериосты ёрмыса улӥсь, шуныт дӥсьлы кулэяськись семьяослы сётозы. Ува ёросын тодмо удмурт гожъясьлы Пётр Блиновлы памятник пуктӥзы, автор и скульптор Геннадий Сидоров. Матысь дыре отчы Пётр Блиновлэн нимыныз гожтэмез интыялозы. Синпелетэз 17-тӥ коньывуонэ усьтыны чаклало. Пётр Блинов удмурт литератураез «Улэм потэ» романэн узырмытӥз. Быдӟым Атыкай ож дыръя Смоленск дорын бырыны шедиз. Блинов со милям музъем вылын вордскем адями, соин ми данъяськиськом. Татын солэн луоз туспуктэмез, из вылын пуктэмын со, суредамын. Собере стела вылын пуктэмын луоз лобӟись тури. Малы ке шуоно, со «Улэм потэ» романаз адями йыромем туриен ассэ ӵошатэ. Со туж, мон малпасько, символично, актуально туала аръёсы. Вашкалазэ утьыса азьлане вамышто Удмуртиысь кибашлыос. Элькунамы 13-тӥ коньывуонысен семья йылолъёсъя лаборатория ужаны кутске. Кык ёросъёсы, Дэбесэ но Киясае, люкаськозы Удмуртиысь кибашлы юртъёсысь усточиос. Нырысетӥ мастер-классъёс ужаны кутскозы Кияса ёросын. Отысь кибашлыосын пумиськиз Вероника Ваулина. Светлана Камашева дэрем куэ. Нылкышнолэн ужан тӥрлыкез выль ке но, вашкалаез но кылемын. Та киысь, кылсярысь, куиськыны умойгес юрттэ, сӥньысъёсыз но юнгес пуксё, озьы пужы но ӟечгес удалтэ. Семья йылолъёсъя элькун лабораториын куиськисьёслы сюан тема чектэмын. Светланалэн малпанэз вань ини, ма со быдэстоз. Мынам малпамея, лэсьтэм потэ вал со лаборатория чалма. Удмурт вуж, утьыса именно вуж традициосты, чтобы кельтыны тӥни со вужсэ отысь, но уже выль сямен, аслам адӟемъя ни, аслам буёлъёсъя быръыса ни, тӥни озьы чалма кылдытэм потэ. Кибашлыослэн лабораторизы кык ӧръя ужалоз. Со текстиль, отчы пыре куиськон, пужыятӥськон, дэрем вурон но мукет. Кыкетӥез ӧр — писпуэн ужан. Айгуль Сажина отын кызьпу туен ужалоз. Али со дася утись пусъёс. Та чыртые ошон чеберманэз лыктэм мастеръёслы кузьмалозы. Нылаш та проектэз чидатэк вите. Себе опыта, наверное, наберусь, раз уж только год. И бересту, для меня это вообще новое, как бы, предмет. Узнаю для себя что-нибудь новое. Не хватает, наверное, знаний по бересте больше, что я, раз только год, и то так. Вот обереги делаю больше в основном, некоторые изделия. А так ещё вглубь ещё не заходила. Хотелось бы. Кияса ёросысь кибашлыослэн юртазы тямыс ӧръя ужало. Та проект пыр соослэн малпаназы та удысъёссэс паськытатыны, выльзэ пыртыны, тодон-валанзэс муромытыны. Усточиос, кудъёсыз лыктозы, соос ваёзы асьсэлэсь ужъёссэс. Ми оформить каром татчы, выставка лэсьтом, адӟытон. Собере ужалозы мастер-классъёс, учёнойёсын лекциос ортчозы. И со ортчоз куинь нунал. Нош бӧрысь киын быдэстэм чеберлыко ужъёсынызы адӟытон усьтӥськоз. Дасям выставка ёросъёсы вуоз. Озьы ик со Ижкарысь кибашлыослэн йӧскалык центраз радъяськоз на. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна таин ваньмыз. Выльысь учке милемыз ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.